Хьастне деррига хилча хӀама дийфа деза да, могаш-маьрша, алхьамдулиллахӀ, тахан. Хоза малх арабаьнна, хоза погода хьаэттай. Только из са нарсаш кхы йӀовхал, дог дала, йокъа дӀаялар. Киска хьалха йига яр ераш ухшар да. Сиха хоза хьалйихка, хоза нийсса да утте. Сухьа чӀоагӀа ца, чӀоагӀа ца супер. Доккха хӀама хулаш нарсеан ицар. Ераш йит. Ца исинцар. АлхьамдулиллахӀ, саг болбац. Юсар, юсаге йоацар жи, цу метте. Хьал аряха, ица да оттиг из дидакх. Самар дина. Лерт йохка жереш. Селхана, Ӏийрана. Ца йокъенер замигерки. Михи сараж нормально яр. ТӀаккха делгӀал тӀехьа уже всё, йокъин дӀаялар. Вала согт боху бац, алхьамдулиллахӀ, къаман ма догӀалт. Йо, базар двах везли даха согт боху. Да аз юги мяцка. Ярж ица яр. Ярасат ица ярас. Пхи тум телаш, схьанех, чӀо дохкам деа. Перцаш долаш да. Нормально, ши застухаш ла. Помидораш ягӀажи. Ой, тахан хоза малх арабаьнна. Так. Хорцамаш диат. Хорцамаш диат, хьа тахан сетка чура хох ба тӀабаьнна. Со хоза хилара. Нахалаш да гой хьан цхьаькха ца боху. Ши хьат бям кхоалахь цхьаькха боху. Ач бигӀа базар. Е хорцамаш герг дараш дац, дехьех дараш да. Чам болаш да бадар ял. Ши хорцаме чам бахцан. И жиси ца мискил гижиса. Хир жиси ца мискил гижиса. Я жуз миху. Дай хьа игр, дай охкяз. Дай гязр, зачем гязр? Ой, хвостом бакха. Рыжий! Рыжий! Рыжий вахав. Зангуча корза вагва. Ухшар погода сахалара. Е мусор беш малюл. Басари бан килгиш, купилгиш. Цига малюл жол хьам гуляй. Е пакетта наӀаргар. Михо хьатхи хьа мархаж. Дас дулданаш сайриндан ца наӀаргар гулда биарш пакет. Иззал дукх нухих ца наӀарги. Суа сон гунахь дикажи, тахца дикаш. Ай, хьалай мукуси хьамаш. Укхус шашлык да диат ох. Вах бегинер. Бебу валш. Ухшар мел хал хьат йоллераш. Пагот сахалар дакхир. Хорцам. Ну, чӀоагӀа чам болаш хорцам, да бадар ялча. Ха, бигел гӀаляца дуцялса. Газ эс докетдац, сай зимик ахиркиш, би ахир. Короче, сначала да дуцас. Цу сун хьам даг дихачи, из дӀаделар, эци ежи, дуне калт дендали, сун вал кертчир, дегчир да далцас. ТӀаккха газе аьлар йохкаш. ЧӀоагӀа дика газе, чӀоагӀа, ши биггаи, кхалли маӀи, ецин кӀудигаш. Вот, аш царцани йохкаш, я, да, дагӀат тхо, хьаж мол бикки, дагӀат тхо. ДагӀачи. Е, действительно. Газ бӀарг мени сун леле яхца звала. Аз яхва Петр йохкхадат, Петрах царлуш дур, е ряхас газ, етташ газ яццар. Е ряхцех аз су незар. Так, цун тӀехьа ши бигге, кхалли маӀи. Так, су из кхаллар хоза хилара, тӀухьулцин даг эттаса, сенах лугге алача, из кхабаьтумах хьалугге алар. Зал хьачих догу дагӀа, цала. Сай кӀудигиш кутамаш цани яхас, бирягӀа жиса. Кхаь бӀаь тумах хьалугги ант, тӀаккха. Ма яр юхкаг яц аз ялар, урс хьакха деза аьнна. Ай, яха зӀанги цер урс хьакха. Яц ялар. ТӀаккха. Кхалер хьаецал аьнна, со уз хос халара хьаийца тӀаккха. Латташ юха тхачар. Деча кхача ялача урсам хьокхарда. Де хьа аз яха тамаш, мог дац аз, он тамаш ме аз, она урс ат хьокхлай зӀанг мийер. Керча хандац сун, ус хьогӀойт, ус хьанца фурил ду. Из ча иена, из Ӏайоса, Марела Ӏачухьар бик. Со дӀаяхача тӀехьа, мачха Ӏачахача, тулиш вакх. Я. Зява дел яхаз, мишта, мишта, фуд ава ярмарка дунет, я, яц, яр ярмарка дунет, хуг яц. Унах дя шашлык. У дунет хьамиг кхоача дац, я. Так шашлык. Замариновать дя, дулх дик марца-марца, чӀоагӀа кечдят, даккха. Дулх замариновать дят, аз, дехьам дац цун, фу да аз, цун дакъо сишмичи, даккха шергиш цун, колбаса бианна, из дят аз, цун дехке, пехке, дя унур. Со зӀангели, со цецци мела, сана дукха шерги, дукха доккха, догги, дехки, пехки, халар цана. Мясорубка аж дик чакха яха. Тух бурч дӀатеха. Шергиш хьацӀаня хал балин цани, шергиш ча колбаса хьабяб. Дя чам болуш хамбар. Мухь дукха тихай раз, шергиш шеш дар, дарста. Мухь дя тихай раз, хӀета, цацдар же декъдар. Значит, цӀакъазла. Кхел русскхан устагӀ бали, фана яли, из беш хули, колбаса беш хули, задал ши андали мухь дукхах тухки. ТӀаккха сайн шергиже дикихи дасараш цӀана дя, кизик туху тиха, ача дехка, сай пакетики ча дехка тас. Колбаса бе тӀехьа из деш хули а. Чам болаш халар колбаса. Но шашлык устагӀан хьач миёгӀи. Уна яц из устагӀан хьач, у дулхах. У дулхагӀа. Короче, из аз цадара. Масне аппетит юхар хас. Одним словом. Из дар хас. Аппетит дӀаяккхар аз, айса денцар аз. Нахиг датанцар аз. Из хьамдар аз. ТӀаккха, тахана фадят аз. Эхаргиш даса. Шур хьокхаш. Эхаргишта. Ию аз шур хӀанз. ХӀанз шур ию еш халар лоалхошкара. Ца дики. Ца шиет эца бадал яндали тахан. Галштин кордят сона шинарик. Кхыбут бян. Ткъяп хе бятумах. Дяда из хингиг му дарстам. Хьацан здажих со, или жих со, телефон дӀатеха, фад мал тӀан. Хьацо дода долаш. Цачар галштинка ет ца лелбе, местный ши лелбе бар аз, ялар. Анцо самар дина. Тхацк бяхка аж доахан лелдя. Тенна кхо ет бар цар масайт шара. Аж доахан шури кол дих, кайцан ценанс. Так. ДӀадах безам болу жар, хьанц сун хац шин ца магара. ДӀадехац суш. Доахан, хайн далари, сайин, аш чам хӀу боль, хайн далари. Хьайца хӀу дар бадар ялача. Сун дестар аш тукхум, ца шира лелдачха. Кхоум лелбе барас. Цаам буту барас. Ну, кхоум бадар ялач лелбе барас. Так. Ши аппарат ца ни да или не ши масу хам даихкай цар. Цан дунья дагахана дац, цан цӀазет сона беза ма би аз. Сона дагабух ма би ан лелби. Ну, цар галстинкаш лелдят, масхана, тӀаккха цар юх чӀоагӀа доал деза царна. Халда юх лелди. ТӀаккха сона хац, со иштта, угодигиш, кутамаш, масолча хьамана, доахана, иштта. бӀаьд тӀалокхаш, дийнахьа сарралца а гӀан юкъе, кӀеззига оамал, кӀеззига настроени хувц мелинга, хьажа веза царга фанадале. Доаханах дукха хац сона, еттах, лазарах. Ну, хӀанз сол дукха цу ютуб чу яхаш а. КӀезиг-кӀезиг хӀама Ӏомадеш ма ю со. Етт дунен чу чӀоагӀа беркате хӀама я. АлхьамдулиллахӀ. ЧӀоагӀа беркате етт. Валлахьи, дакъа лелабе хилча, цо хьа ца луш хӀама яц-кх, мецан вуск вац, сагӀийна дӀайла а, хьайна цӀагӀа е а, йохка а, цу еттаза жихи малиса хӀамаш а, цхьа дика етт нийсбелча кхоабаргья. Но цхьаькхам да, шура кӀезига луш йола етт Ӏа ийцача, ялат дӀа ма лой Ӏа цунна хьатӀавета а. ТӀаккха дукха выгодно, пайда бац из кӀезига шура луш бар. Эцал эцаш хилча, цхьа дика етт ийцача дика бар. Но вайцига иштта уж высокоудойно, уж доахан дий хьогӀ аьнна хет сона. Хургда ма дий уж, да ма дайнад сона уж доаржаш доахкаш, биъ-пхиъ етт, но дунен чу чӀоагӀа деза да-кх уж вайцига. Меха. Дала, ну, 120 тысяч яхар. КӀезига ахча дац. 120 тысяч яха, бакъдар аьлча, аз сона хьахетаргья арагӀара ши боба бараш. Фермаштара. Укхаза первотёлках аьлар сога 120 тысяч. Хьажал, дӀатӀахьежача, в мыште парцин, видели, цун цхьа кӀира даьлча, итт даьлча, отёк дӀайоал, тӀаккха мара кхы цо фу ду хац, тӀаккха мара кхы цо, фу шура лургья хац, первотёлкаш вообще фу ду хӀана хов. Дукха дех, дикача еттах дукха дех, дика етт нах. Бохкам хургба из геттара шоашта ца бахьан этта. Ца лелабе, лелабе ца могаш а, ахча дезаш а, сиха сагот туллаш а, иштта хургда из. Хургба, аз яхац, дика доахан хургдац дохкаш. Но доахан леладечар дика бар бохкам бац аьнна хет сона. Вообще доахан дӀадоахачар-м доахаргда ма дий уж дӀа. Са чӀоагӀа чам бар царца цхьана. ХӀанз аз, бакъдар аьлча, цхьа дика ши-кхо етт сайна, Дала ший аьнна дале, вӀаштӀехьа доаккхаргдар, но са вӀаштӀехьа далац, деррига а хӀана далац, бычокаш ийеш, чу оттаю. ТӀаккха етт аьлча, етт хьакорабаь бале а, уже бежан цаӀ-шиъ чу оттаю, тӀаккха ахча дӀадоал, тӀаккха иштта хӀамаш хул цунах. Иштта хӀамаш хул цунах тӀаккха. А иштта же доахан дика да, хӀанз бутт баьнна, шоллагӀа бола бутт ба са цу Ӏаьхарга, хӀанз кхы кхо бутт баллалца, Дала ший аьнна дале, шура хьокха езаш да са уж. ТӀаккха заменитель аз ийцача, царна юкъера ца буаш, вӀалла мотт Ӏа ца тохаш Ӏаьхарга езаш да. Етт шура, ай, цо дӀа ца техача, мотт Ӏа тохац. Аз да та, ба та барас. Цхьа ди даьхадар цо, Ӏуйран кӀеззига а яр, ахча шилг сайран а, иштта а яр, Даьла нура, шоллагӀча дийнахьа хӀаьта а мотт Ӏа теханзар цо, цо Ӏаьхарга еза цох. ТӀаккха хайра сона. Ли аз ялдар пайда боацилга, дош доацилга. ТӀаккха яха-яха, тикятар ийцар аз из шура. 3,5, 98 дех, 3,5 шурах. Литр цӀагӀа яьккхача, цӀагӀара шурагӀа, цӀена хьаяьккха да шу, моши цӀена, цӀенагӀа бартум дех. ХӀаьта а бартум дукха кхет. Бартум дукха кхет, а тикят чу эцаш йола иттум деннара, ши сом эшаш иттум да-кх из, цох дукха кхетац. ТӀаккха цох дӀа фатихьа, даггара хьакхайкадеш латташ ма дий из телевизора чу, цох дӀа фатихьа е, из мишта кийчъяьй е. Стрим мишан сайр хӀанз аз. Из дер. Тысяча подписчик ца хилча, стрим яйтац хьа. ТӀаккха со стрим мижал ша цани хӀанз хой шоана. Да, лицензер со. Вот тахан настроени яц, бакъдар аьлча, Дала гешт долда сона, алара цхьацца бахьанаш да са из ца хила. Хургья хӀама, Дала аьнна дале, массадарга нийса долаш, дика долаш цхьаккха хилац, алхьамдулиллахӀ. Иштта хӀамаш да-кх. ЧӀикӀиргаш бӀаргадайча, са паргӀатдоал са. Чу хьежа яр со уж, тхона беббар хьох цар, аз бӀехаш, бенцар, цискаш лелхадаь, дехьара-сехьара тӀадеттан, са ши циска кӀуьрг. Хьаштех кадр дахар. Иштта хӀамаш да. ТӀаккха ши Миллиончик чувенавац са, видеошка ва са циск, циска кӀориг. Сона хац из мича вахав, дийна вий хац. Сел чӀоагӀа сона из дагадоалаш, тахан из чудена гӀана бӀаргадайнад сона. Иштта хӀамаш да-кх уж. Котам аракхессар аз, кӀоригаш шортига одзе хьа а яьха. Котам аз аракхессар. Са вӀаштӀехьдац. Из котам, из чӀоагӀа латаш котам, бойцовый котам. Со кӀориг дика лелаю, бакъдар аьлча, алхьамдулиллахӀ. ДӀахьо бешамаш дӀайийна ецаре, Ӏочухецаргьяр эгӀа-магӀа, ну, дӀачухеца хӀанз вӀаштӀехьдац, къа дар хетар сона цох дунен чу. ХӀанз иццанийцанаш, ши ди даллалца ялар кӀоригаш. А хӀанз кхы фуаш дац инкубатора чу. ТӀаккха уж аз фу чура ераш кхел рузкъан хьайоале, агӀан дӀатӀахеца йиш я са уж. А аз котам, аз кӀоригаш цӀита яларе, цу харжа юха мел яьха йола уж кӀоригаш. Уж къаьста лелае езаргьяр са, царна юха цхьаькха ящик хьачутокхъя укх чу, е сога уж ящикаш барайтта. Царна юха лампа ийца, царна отдельно доал деш, хий, яа хӀама, массо хӀама оттадеш. ТӀаккха хьаараяьхача, лаьтта Ӏохийцача, цискех лораеш, цу котамах лораеш, дунен чу бала ба. А агӀан хьалхашка зангуча вагӀа, тӀаккха ераш зангуча из лораю, из янгергиш. Къегех лораю, соколах лораю, аьрзи хӀама хьатӀайитац ер лелаш, кхокхарча даже зангуча из хьатӀайитац царна юхе. ТӀаккха сона уж иштта паргӀатагӀа я, иштта цхьана уж лелаш. А барайтта ящика чу са уж лелае чам бац, бакъдар аьлча. ТӀаккха чу-аравала йиш хилац хьога. Ара са хьалха хилалехь, малх арабалале аравала везаш хул хьо царна, Ӏуйрийна малх ара ма боале, тӀаккха малх из ящик чу йоалла, ящик юхь ма йой, тӀаккха садакъа ялар кхер хьо уж кӀоригаш. Удаш аравоагӀа хьо са хилалехь царна. ТӀаккха из цу чу мел йола корм-мер, хий дар, юха из мел йола хӀама кормушка цӀенъяь, юха хийца-хийца, юха Ӏочуоттаю уж. ТӀаккха барайтта из, тӀаккха кӀезига малх дӀачубаьллинге, юха ена, из лампа кӀезига Ӏочуолла езаш хул. Малх геттара яь йолча хана лампа хьалъайю. Иштта цхьа къахьегамаш ба царца цхьана, цу кӀоригашца цхьана. А хӀанз котам аз аракхессай, цхьаькха да, из бойцовый, цу котама из дийтта фу даьдар, цу дийтта фу ах цхьаннеч кӀориг ялацар. Дерригаш даьстар. БоргӀал могаш йоацаш яр. ТӀаккха из боргӀал цамогаш хиларах хетаргья, хӀаьта-кх из цу боргӀала цудаш аз хӀама дисадац сона хьахетаргья. ХӀанз эггара последни нани дийхьо аьнна, нани дӀадаьхад аз, сона молхаш Даьла къахетамца. КӀезига хьа меттани из, хӀаьта цо баьккха бехк бац, цамогаш хиннай из. ТӀаккха хӀанз нагахь санна из котам цхьана ма дий уж, дика боргӀал я из, лакха дика я бойцовый боргӀал. ТӀаккха доал даь дац цунна. ЗӀамига йолча хана денз цхьана, цунна доал даь дац. Хьадалаца кӀолишкаш. Цул беша хотта болаш я, юле ца юле, одним цветом яхараш я са уж, вездеходаш. Вот, догӀа тӀоадеш, мехо йокъаеш латташ я. Но йӀайха я. Дика я. Из мо цхьаькха сайна цхьа пар эца ба, Дала аьнна дале. ХӀанз аз са сенга тувс аьлча, сайна Дала аьнна дале, кхел рузкъа хуле, цу котама из юха фуаш даь, цун кӀоригаш яхийта чам ба са, ший бойцовый ераш хургйолаш, ший полукровкаш езац сона. ТӀаккха са сай бойцовый шоллагӀа йола котам таьлме ул. ТӀаккха цунца цхьана хьаараяргйолаш фуаш даьхкад аз, кхы инкубатора чу Ӏочу, цхьана хьаарадовргдолаш. Из цун ераш хьаяргйолаш. ТӀаккха инкубатора чура ераш дӀатӀахецаргья аз. Нагахь санна вокхо баьржа бола кегар сона цо ца бой, чӀоагӀа раьза хургья со. Нагахь санна цо жиргаш хьаэце. Да, соседка ба сога бартал баьккха аз Ӏобуллаш. Ара. Цу аз да бейта да ара яха, аз соседка бартал Ӏобилла, гуна хӀамаш яхка, бейта лелае чам ба са, иш ховдакх. Ераш да эций хьожаргья со цу. Ерригаш эггара хьалха тӀа ма дохкаш я са из. Котам, тӀаккха цунна хац, йоккха кӀориг малагӀа я, зӀамагӀа малагӀа я. ТӀа тиша болх бе ба аз цунца, вӀаштӀехьа доале, Дала аьнна дале, ерригаш дӀатӀехецаргья аз цунна, нагахьа санна цу жиргаш хьаэцаш ца хуле, тӀаккха ше яхараш далке. Но цунга лелайта безам ба са, тӀаккха котама тӀехьа йола кӀориг кхера веза цхьа шоллалар, ший котама дӀакӀалйоал аттеш, но хьалкхера сона хьахетарагӀа, котама тӀехьа йолаш йола кӀориг тӀехьа юс, дегӀадара тӀехьа юс, дукхача хӀаман тӀехьа юс из. ХӀана юс? Наб ю цар бийсан цу котама кӀал. ХӀанз сайран хьалхой котам, са хиллалца, са знан хьалгӀатталца цу наб ю цу кӀоригаш. Рост юх соццар. А хьа яшкича лампа кӀалйохкаш йола кӀоаргаш шоай са хиллалца хӀама юаш, хий молаш я. ТӀаккха из хӀама да цигача. Из хӀама да. Цхьаькха со шуга фу дувц аьлар аьлча, но из отдельно видео йоаккхаргья аз, из ца яьккхача йолаш яц. Етт цамогаш хилча, малагӀа маьхий тоха деза, мишта тоха деза, малагӀа доза тоха еза дувц аз шуга. Аз вай ветеринараш хӀама дац. Аз сайна вайнаш волча виънена хӀама хац яха. Сона ховр хац яха аз. ХӀана хац? Элементарно, фашкаргаш цхьа тӀа дегӀаш болча. Ӏаттана селен маха теха дӀахьодаш вола ветеринара хӀама хац, Дала кхалас сога хаьттача. Цун мел ха я низ ца ховш, цун вес фу я ца ховш, цун возраст фу я ца ховш. Дера боал, ши кольцо боал цун, муьшта шозза баьхка ба, бакъда. Но сенах хов хьона из шу даьлча баьхкаб? Сенах хов хьона из дешо даьлча баьхкаб? Хомча хов цун, цун е вес фу я хац цун, е хьа а хаттац, масаца баьхкаб, из селен Ӏаш теха, шортига. Всё, он ха хӀама даь дац цӀен. Цхьанне ах кийла тух ю е. Дя онур соседний вай улу яд республикашкара лоржа ма кхийла а плохо етта. Дял вазалура со цец мяне фашкаргас тиха жол. Церге фашкарг мах цхьанне ма тиха бац. Садвалж волж саблу. Сун бакъдар ялаш цунах хӀама хац, аз доахан етт лел ба бац. Чилат бычокашта ший хан-ханна ший фу деза хов сона. Из хов сона ютуб чу хьижара. Сов дукха хьижа, сов дукха ца нахага хаттараш дя, гӀазкхий волчинга, сели волчинга, узбек волчинга, таджик волчинга. Аз хаттар ца деш сайна дӀаязду. Бычокашта чу отталац, бычокашта, Ӏасагишта фу деза хов сона. Алхьан кхет сона, ца бахьан сайна ховш санна, штол чигат гялач фу деза, малах рост тяхгилш фу деза, малагӀа молха оз де деза, витамин малагӀа, сена, е со сай медицинский образование хилара, сона из маха дӀатоха, из капельница отте абсолютно проблема яц, цу етта. Аз тхай етта оттаерас. Ишта хӀама да. Бежан етта цунгаш хилар яхар, суг хаттача, Дала дикем хуй, из Ӏажал дале, бал бежа бале, хьаба бац, лебба из, но Дала бахьанаш лелде мехе, Дала лурж бейтаб, хатта, вал бе, новкъостал дейта, тӀаккха. Цогаш хилача, хац ялаш, дидик. Дин мал бола маха Ӏаш тиха дӀа ца вудаш. Айх фатиха хай ца ховш. Айх Ӏатихаш бола маха киса ажехки. Тихар фи ховдоч. Фи а тихар желч. Дихьо не, фашкит лазар дихьо яр ялч. Дац, аз Ӏаяхи дац яхаш. Вот. Худа юхит, худа юхит. Бежан далар яхар, ят белар яхар, ят сумуш хал яхар мо хӀама да. Ишт хӀамаш да. Кхы фу дувц аьлар со сай укх стримах. Кхы фу цхьаькха цхьа хӀама дар сона дагадеха дувц. Аж мягӀий дӀахьокхаргда аз, Дала ший аьнна дале. Мишта малагӀа, мишта фу тоха еза. Цига кофеин тоха безаш хиннаб. Цига Ӏажа маха тоха безаш хиннаб. Цига Нитокс яха антибиотик тоха езаш хиннай. Видео ца яьккхача дӀаяха аз иштта. Ӏажа махеи, эггара хьалха кофеини, витамини B12 яха. Ши миллилитр из тоха безаш хиннаб. Уж дерригаш а цхьана тоха безаш хиннаб. Обязательно хьалхара кофеин тоха безаш хиннаб цун. Цу етта 15 миллилитр, етте весага хьежжа. Цхьадола бежан дунен доккха ма хулий. ТӀаккха да ленташ да-кх ветаптеке. Цу лентегӀа цу етта вес фу хов-кх. Живой вес латт цу тӀа, дулх цо дулдар латт цу тӀа. ТӀаккха бежан леладеш хилча, доахан бачокаш хӀама чуоттаяь. Хулаш да-кх из, наьха цӀагӀа долаш да уж массанега. Цецвала хӀама дац, тахан саг цецваргвац. Но хьаала, хьада ма дий сога, аьле, дӀа ма воде хьо. ДӀа ма воде хьо, миччахьа а, дявар дика ва, Ӏовар дика ва, Ӏовар доккха хӀама хов аьнна, Ӏову вай, аьле, дӀа ма воде хьо тӀаккха. Цхьацца хӀамига са а туса Ӏа, Ӏа ха дӀайода. Вот инструкци йолаш я. Уж махе дӀатохе. Даьла къахетамца, царна Ӏаш теха, ах сахьат далалехь изменени хов. ТӀаккха 72 сахьат даьлча повторно тоха безаш ба из Нитокс яхар. 200 яхаш ба из мах. Антибиотик я из, чӀоагӀа я из, бакъдар аьлча, чӀоагӀа дика я из. Зангуч, сога со еза! Ту, ту, саг вац цугӀус. Аз оаз повысить дар аз, со хӀанз, сога хӀама яхаш саг я хьо яхаш, из да са Зангуч. Дуне да. Даьла нур, жӀали доацаш хилча, цогалаш хилча, аьрзеш хӀамаш хилча, дезаш да. Кхы тайпара-м тха коа хьажа доалийтаргдар саго. ЭттагӀа. Уж мехи да. Первый тоха безар кофеин ба, второй тоха безар Ӏажа мах ба. КхоалагӀа тоха безар Нитокс яхар я. ЙоалагӀа из витамин B12 аьннадар сога, аз Элеовит техар-кх. Кхо миллилитр. Шиъ аьннадар сога, аз кхоъ техар. Вот. Из оаш дӀаяздой, из шоана тӀехьагӀа накъадаргда шоана. Дунен чӀоагӀа вай доахан даржде, Ӏул ара ма дий, Ӏаьси ара ма доахий, из иштта тоха безаш ба из. Именно уж мехи, кхы дукхагӀа, кхы кӀезигагӀа дац. Из Нитокс 200 яхар, 72 сахьат цун даьлча, нагахьа санна дикагӀа хинна ца хуле, повторить де йиш йолаш ба из. Но уж кхы иштта хӀара дийнахьа бетта безаш мах бац из. Но дукхагӀа йолча хана тоха безаш хилац из. Из чӀоагӀа я-кх из, дика я-кх из. Иштта хӀама да-кх. ТӀаккха аз тахан сай кӀоригага техаб аз, ког бар цун шийла, мийла, дукха яр лакхе хьалховш, цхьацца яраш хьал, баь делча хӀама уж лелаш, шоай мичахьа хьалха еза ховш лаьтта цу ящике тӀа юссаш. ТӀаккха ког шийла кхийтта, из сустав лаз цун. АстагӀа гӀерт, иштта дезаш санна, шийла кхийтта цун. ХӀанз тахан техаб аз цунна из мах. Ховда-кх. Фу хул. Нагахьа санна дика хулаш хуле, сайна. Иштта тӀехьагӀа из де долаш. Из де йоалл со. ДӀаяха аз просто, сайна ховр Даьла ший духьа. ХӀанех дӀа, из хьайбе, цун котама цар бага мотт ца хилара. Хьа, да, хьаала, сога аьнна дац, из иштта тоха беза аьнна. Ӏажа мах, цхьа мах Ӏаш тохаш йолаш бац. ХӀанз доахан леладеш, дукха доахан леладеш нах ба. Ӏажа мах ма тохалахь йоах, ма тохалахь йоах цунна, дац хьона из лазар йоах цунна, дӀабӀарахьежача хов хьона цунна йоах цунна, хӀама доацилга. Лергаш а Ӏодаха дац цунна йоах, бӀаргаш чукхийта дац цунна йоах. ТӀаккха доахан массайтта шера леладеш волча саго хьайга иштта хӀама хьааьлча, кхера ма лой хьа. ТӀаккха бачока техар йоах, из ма Ӏажа мах. Хьаархийца, из хьаархийцача из ед, боагӀа кхийтта, цхьанне хӀаман дӀакхийтта Ӏайижа. Ен дӀаялар из йоах, секунда яьлча, са дӀадаьлар цунна йоах. ТӀаккха из аьнна вообще чӀоагӀа чура са да ма додий хьа. Ховчар дувцар из хилча. Ва са Даьла, везан Даьла. ХӀанзара из дой. Цу ютубе чу из моттигашка. Цунга хала ответить даьд цо, бакъдар аьлча, ткъаь иттазза хаьттача мара кхы. Духхьал хьаала аьлча, аз ях, йоӀ хул йоацаш, фашкирг лазар хулий, хул аьлар цо. Аз цо хул ма аьллинге, шортига сийна цӀи яьлча санна, ветаптеке дӀадаха. Сайна дезаш дола маьхий хьаийца, аз лейла букъ хьо са карагӀа аьнна, Ӏочухийцар кхы маьхий. Иштта хӀамаш да шоана, иштта дика хул шоана, хьаязде. Из запомнить де, дӀаязде шоаш цхьаннахьа. Так, ах сахьта таттар къамаьл. Альтиева на связи яхаш. Так что, массерга могаш-маьрша хила, Везан Даьла. Ара мел бараш могаш-маьрша цӀенах тохалба, Везан Даьла. Дала ший, шоай дезал, шоай да-нана долча чубоагӀалба уж. Ламаза тӀехьа айса дуӀа дакъас. Унахошта деза моаршал хилда вай. Всё, тӀаккха со дӀаяхар узар. ХӀанз йода со, ламаз саг йода со кӀоригаш йолчара. ХӀанз гой шоана, малх дӀабаьлар. Тхьовра яй мери са хьалдаккха хьа мярцан. ХӀанз малх дӀабаьлар, хӀанз сийна цӀи яьлча санна, ламаз дӀачуйола еза. Иштта хӀамаш да. Ӏадика хийла шун, маьрша дахалда шо, Везан Даьла, уллув вай дукха дийцар аз. Аз-м кхы а дувцадар шоана ер, шоана хоза хете, кхы а дувцадар аз-м. Из Яндекс Дзен яхача канала хьайийлача фу дар хьогӀ шуга, хаттар йоал сох. ДогӀа дийша цига хьачу, къамаьл хул сона, она фу хул.